यार जिम्मन चालां के, हैं? जिम्बू है ने अपना आयु। म्हारे तो इच्छा कम है यार। का कम है? चाल, सब तरह रा आइटम है अलग अलग। तने कां लगे सब तरह रा आइटम। अरे नाना नाना सोरा बार जिम्मन गया था तो कही रहा था कि जलेबी खादी ने यो खादो ने वो खादो, बात करता करता जाई रहा था। भले पूछ करने कोई, वो गयो है बार था दोस्त है नी, वो वहां जे बार खा रियो। कई बात कर रहा? वहां जाके अबे लगाऊं देख फोन मु। लगा लगा, जल्दी लगा। जाई री, जाई री, घंटी जाई री। अरे, हेलो, अरे कालू, क्या है? अरे न्या हूँ रे, जिम्मन आयो मु न्या, तो न्या जो जिम्मन रो ने न्या जो मु। अरे मु न्यू कई रो तो के कोई है तो कोनी थारे यार मेरे? अरे कोई कोनी, एकलो जो मु, बोल। अरे मु न्यू कई रो तो के कई कई करियो है? कई आइटम, आइटम कई है? तो खाली जिम्मन दुवे का नी? अरे आइटम तो पाँच छह तरह रो है यार। दो तरह की सब्जी है ने, चक्की है ने, आई सालो जलेबी है ने, गुलाब जामुन है ने, मिक्सचर है ने, सेव है ने, गांठिया है ने, रायतू है ने, दो तीन तरह रो है काम। सलाद वलाद, पपड़ी नपड़ी सब है, आई जाओ तो। ने बाफला भी है, जो ये पूड़ी नी खावे कोनी, उड़े बाजार बाफला। चलो ठीक है, मैं भी तैयार होई ने आऊँ अबार, है नी? कटप्पा, युद्ध का बिगुल बजा दो। चलो अब जिमने, बहुत सारा आइटम है। ये हुई ना बात। अरे बात बात मत कर ना, पहला हापड़ा हापड़ू कर ना फटाफट। कहीं ना खत्म हुई जा के भरोसो नी है। चल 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 जल्दी आ। यो गयो ने, यो आयो। मु ही फटाफट हापड़ लूं ने तैयार हुई जाऊं। ये मजा आ जाएगा आज तो। Oh, no, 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 no.